Kobiacha, you're welcome to Urhobo Heritage. Ẹdẹ nonẹ mi mẹ eta ro wa, ota ri mi mu rhe kọye ota rẹ oyeri kugbe rẹ emọ Urhobo, kasakasa ra vwa ejobi. We gbe ni ekpetughe na, mi je ku wa na, wa mrẹ ofie nana, erharha nana etiẹ na? Ọvo rẹ oboe na osheri, ọ nẹ etiẹ na kọ guọnọ ya da vwẹ ukẹcha vwọ kẹ. We gbe nẹ obo ke ruo. Ọnana osheri, o se vrẹ-ẹ. Ọ chekọ na rha cha rọ, we gbe no, ọ rha cha re, we gbe nẹ obo ke ruo. Ọ guọnọ vwẹ ukẹcha kẹ, we gbe no, we gbe no, ọ davwa. Ọ davwere, o se muo-o. Ọ davwere, o se muo-o. Ọ rha jovwo. Ọ vwọ rha jovwo na, ọ ya de si itu rayen efa rhe. Itu efa na gbe na etinẹ. Enana wọ mrẹ na, enana ye emọ rẹ Urhobo re vwẹ asan ejobi, Inọko, te abusheri, te Nigeria, te Lagos, kasakasa ejobi a vwa ejobi, ena. Avwanre de se so omakoko enẹ, ka avwanre ya vwẹ otu. Gba na, a ghwa otu, odọ rẹ ọmọ miovwọ Urhobo. Gbe no ba ye tuerhire, aye tuerhire, o se obe kọye a vwọ rhe na, o se obe, o se obe. We gbe no, we gbe no, we gbe no. Ẹgba rẹ otu na, ayen vwọ nu ẹbe na totọ, ayen nuẹ rọ, ayen nuẹ rọ, o totọ nu. Wọ mrẹrẹ? Ọyena ọ rorọ re. Ayen sivwi ro. Diesorọ ayen se vwo sivwo? Kidie ayen rhere vabọ otu. Emọ Urhobo de sa ru vabọ otu, vwo ru obo ra ru ejobi, avwanre ka ya obaro. Emu ri phia evun ri Nigeria na, ra de nẹ avwanre, emi re ru avwanre sakamu na, ọ ka sa phia, avwanre da ru irueru avwanre vabọ otu-u. E ke se nẹ avwanre kuẹrofia-a, avwanre da sa ya obaro vabọ otu-u. Korhokoro wọ vwa evun akpọ na, davwe wọ sa soma mẹ emọ rẹ Urhobo ra so wọ vwa ejobi. Zẹrẹ vwo emu da phia kẹ ọvo jọ phia kẹ ihwo eje. Churobọ rẹ erharha nana re vwe ekpetughe na ru na, e jẹ ọ dia tiọye vwọ kẹ Urhobo. E jẹ avwanre ghwa otu, e jẹ avwanre kuomakugbe, avwanre tota vwẹ urhuru ọgare, avwanre tota vwẹ urhuru vuọvo, avwanre tota with selflessness. Sẹni avwanre sa che oja rẹ avwanre. Avwanre da sa kuomakugbe, ka avwanre sa che oja rẹ avwanre. Ebe ohwo muda ya kohwo ọvo, e kuẹro kufia ni, e vọ na ya efa. Ẹjo, we ja kuomakugbe. Ọghẹnẹ ọ briyọ kẹ Urhobo. Ọghẹnẹ Urhobo briyọ kẹ Urhobo. Tiọye mi nẹrhovwo wa kugbe, tiọye ọ ka dia kẹ. Kidie vwe eta na? Wo ghini ghwa ghwa yẹrẹ tiọye o? Kọbọ mi da ta na, o de yoma ku wọ, wo nene vwe re? Wa ghwọ, wa subscribe, we nene Urhobo Heritage on TikTok, on Facebook, on Instagram, on YouTube, ma ro ke YouTube, kidie kemu kemu ru mi wa mrẹ evun ri social media na ejobi na, obi YouTube da obọ, ọ da rhe obọ vwo totọ. We de te oboyi, wa ka mrẹ ọsoso rẹ ekpetughe ri mi mu phia na ejobi. Odẹ rẹ avwanre vwẹ YouTube, ọye se Urhobo Heritage. Wa do. Oyoma, let's end it. Ọ da oborẹ gbigbe, ọ da guọnọ uwevwi bro ohwo ri jọji ra.